Hiunji hŋquŋi Jisasi Iqu qokä-apäkä iquau hiqäva-imäkqä aŋä iuŋi näqŋqä väta, kukŋuä weqäŋqätaŋiŋqä awä ätuätqätaŋga, hiqäva-imäkqä naqä iquatä, kukŋuä-suqeŋqä näqŋqä iquatä, ämaqä naqä iquatä, Ique äwimapiyi, Ne natiyä. Wäuŋuä si imäkätqäŋiŋqä, yoqä naqä äkiŋgisa meŋäwä? Si imäkätŋqä tqu äkikqäwä? ätukuwi. Qu yatŋqä e äwäqaŋguwäŋga, Iqu kimaŋi, Nyi-pqe he kima dipŋqä yatŋqä inä emqe. Jonu asŋä-qäyqä iqu wäuŋuä imäkämiŋqe, yoqä naqä qäukuä haqä yätuta ämakqätä, ä ämaqä iquauta ämakqätä nä? ätukqe. Iqu kima e tquaŋga, iqua, Ne qäukuä haqä yätutaŋiqä tquaŋgwätqe, iqu tiiŋä natäŋqiyä. He iquenyqä quuvqä maeqiyqä suŋqä itquŋuwäwä? Itaŋga ne ämaqä iquautaŋiqä tquaŋgwätqe, ämaqä eeqänäŋä iqua, Jonu iqu hiŋuä-tqueqä näqŋqä yäŋänäqŋqä ämapiyätaŋgi, hikä nepa päkpŋqäwä. Ätŋguwi. E timbiyitaŋi, Jisasi Iqueŋi, Ne maqŋqeqä, iqu äkiŋgisa ämakqätiyä, ätukuwi. E tquaŋguwäŋga, Jisasi Iqu kimaŋi, Nyi-pqe inänji, Nyi yoqä naqä-täŋä ema, wäuŋuä e imäkätqäŋqe, he awä maetqä imqänä, ätukqe. Jisasi Iqu ämaqä naqä iquau e ätäqe, qokä-apäkä iquau kukŋuä ktqä tiqe ätukqe. Ämaqä wäuŋuä ita, guä wainqä vowä ikqä hŋqu, kiŋä nämäqä näweqä wätŋqä iqueqä wäuŋui, ämaqä hŋqua mbqä meqä imäkäpu, hui ique wipnuwäŋqä yakuä äwima äwäniqe. Qänakŋgaŋi, yä häukuä meqä iqäŋgaŋi, wäuŋuä kaniqu iqueqä wäuŋuä-wiyqä hŋque, wäuŋuä miqä iqua guä wainqä häukuä hui iwäsäupu wipŋqä dowatäniqe. Wäuŋuä-wiyqä iqu wimeqaŋgaŋi, äpäsäpu, nätmatqä maeqä hiŋginäwa dowatpnuwi. E imäkqaŋguwäŋga, wäuŋuä kaniqu iqueqä wäuŋuä-wiyqä huizi hŋque iquauŋqä inä dowatäniqe. Iqua iqueŋä-pqe quvqä itqueepu, äpäsäpu hiŋginäwa dowatpnuwi. Kimaŋi e tquaŋguwäŋga, Jisasi Iqu hiŋuä yaqänä äqunä, tiiŋä ätukqe. He hoyqä ätukuwi, Goti Hanjuwä Iqueqä kukŋuä tuwä qänäŋqe, quatiŋi äkika? Ämaqä aŋä imäkqä iqua, hikä quvqeqä ätäpu huätä ämatnämäukuwi, hikä iqu aŋä qua äŋgäpäŋqä, aŋä yäŋänäqŋqä imäkqä-queqä ätä äqänänä. Qokä-apäki hikä iqueqä haqäqi päkimbqe, qui imäkimbŋqäwä. Hikä iqu haqä yätuta äqumitätqe-pqe, ämaqä pizqä päsäŋqiyä, ätukqe. E tquaŋga, kukŋuä-suqeŋqä näqŋqä iquatä, hiqäva-imäkqä naqä iquatä, iiŋä äwipiyi, kukŋuä ktqe iquauqä-quwäŋqä ayä wäqaŋgi näqŋqä ekuwi. Iŋgaŋi qu Ique a maqänä kiqätanä tpu ipiyäqe, ämaqä huizi-pqä iquauŋqä kŋuä kuapänä indqänäpu, zä ipu, hiŋunä äquŋguwi. Qäukuitä quaetä qui imäknäniqe. Nyaqä kukŋui, qui mimäkŋqä yäniqeqä, ätukqe.